来来来，看一看，瞧一瞧，买不买没关系。来来来，走过路过，千万不能错过。来来来，哈哈哈哈。སྐོམ་ཆུ་ར་ཀ་ར་ར། ཞོར་ཟས་ཉོ་གི་ཤོག་ཚོང་ཉོ་ནི་མེད། འགྲོ་ལྟ་ནི་ཟིག་དེ་རེད། ཁོ་ཅིག་སྟེར་གཏོང་བ་སོང་ར་ཡ། ད་ཤོག་ཉོ་གི་ཤོག་སྐོམ་ཆུ་ར་ཀ་ར་ཉོ་གི་ཤོག་ཉ་ཟིག་མ་གོ་ད་ལ་འཇག་ཟིག་ཤོག་ཤོག་ཤོག་སྐོམ་ཆུ་ཉོ་གི་ཤོག་ཡ། 老哥老哥，ཕ་ན་ཚོ་ཁོ་ཟེར་ག་ད། ཉོ་གི་ཡ། ཚོང་རྒྱག་གི་ཡ། སྐོམ་ཆུ་ཉོ་གི་ཡ། པེ་ཏ་གི་ནི། འགྲོ་གོ་གི་ན་ད་སོང་བ། སྐོམ་ཆུ་ཀ་ར་ཉོ་ནི་མེད་གི། ཐེ་ར་ལི་སོགས་ཚོང་ཟིག་མི་རྒྱག་ཐལ། དུ་ཤི་ད་ཚོང་མ་རྒྱག་ང་གི་སྨན་རྩྭ་ཐ་ག་བ་སོང་ནི་རེད། སྐོམ་ཆུ་ཉོ་གི་ཤོག 来来来。གན་ན་ད་མྱི་ཟིག་ཡོང་གོ་གི། ཡར་འཁོར། ཡར་འཁོར། ད་ཡར་འཁོར། འཁོར་ཐལ་ད། ཡ། 来来来。སྐོམ་ཆུ་ཉོ་གི་ཤོག་ཞོར་ཟས་ཉོ་གི་ཤོག་སྐོམ་ཆུ་ཉོ་རྒྱུ། སྐོམ་ཆུ་ཉོ། ད། 来来，སྐོམ་ཆུ་ཉོ། ཀ་ར་ཉོ། ཁྱོད་ཤོག་འདི་ན། ཀ་ར་ག་བུར་ཚ་ཁ་གྲོང་། འདི་ཡིན་ན། འདི་ན། ཞའོ་གོང་ཨར་ད་འདི་མོ་འདི་ར། ད་ཁྱོད་མང་ང་ཟིག་མ་ཟེར་ཡ། ཧ་ཅི། ད་ཆོག་ད་ཆོག་ད་ཆོག་སྐོམ་ཆུ་ཉོ། སྐོམ་ཆུ། ཡ། ཡོང་གོ་གི། ཞི་མོ་ཟིག་ཡོང་གི་ད། ཤོག་ཤོག་ཤོག་ཞོར་ཟས་ཉོ་གི་ཤོག་སྐོམ་ཆུ་ཉོ་གི་ཤོག་ཀ་ར་ཉོ་གི་ཤོག་སྐོམ་ཆུ་ཟིག་ཉོ་ཡ། ད་ཀ་ར་ཉོ་ར། ད་འདི་རང་ཚོང་ཆེན་འདི་མོ་དེ་སྐད་ཧྲ་ཡ། ཕེ་ཆུང་འདི་ལ་ཁ་ཉི་མ་ར་རྗེས་ད་ཁ་ཤང་གོ་ཆི་ར་ཡ། ཨ་ར། ཉི་མ་ད་ཤི་རོ་ཙི་ཙེ་རྒྱབ་ནོ་མི་ནི་རྒྱབ་མི་གོ། གོ་ཆི་ཟིག་ཁ་མ་ནི་མ། ཤུ་ཁ་ནི་ཤའི་ཆུ་ཤ་གོ་ཆི་ཟིག་ཡོད། ན་འཇོན་མ་དེ་ར་ཚ་ཇག་གོ་ནོར་གི་ནི། མིན་གོ་ར་ང་ད། འདི་ག་ན། ངེད་ར་ཚ་འདི་ན་ཧྲ་པ་འདི་ལ་ད། ཆོ་ག་གོ་ན་ཆོ་ག་ཡོད། ཁྱོ་འདི་ལ་ཀ་ངེད་ད་ག་ལོ་ང་རི་གི་ཁྱིམ་མ་རྒྱག་གི་ཟིག་རེད་ད། ད་ཅི་ནི། ངོ་ད་ཁྱོ་ནི་མ་ད་ནི། ད་ཁ་ལོ་ཟིག་ནི་ད། ན་ཁ་ལོ་ངས་མི་མཐོང་ཡ། ཁ་ལོ་མི་མཐོང་ད་ར། ནང་ཁ་ཟིག་ར་ན། གསུམ་ར་དགོས་འདི། ཚན་པའི་སོང་གི་སེམས། ན་ཤ་ཅུང་ཟིག་ཨོ་མ་ར་གོ་བ་འདི་ཤ་ར་ན། ཀ་ར་གོ་རེ་ཤ་ཅུང་ར་མ་གཏོགས། ཁྱོད་རང་གིས་བཙོང་གོ་ནི་ཆི་ཟིག་འདུག་ར་མི་ཤེས་ནོ། ཤེས་ཤེས་ཤེས། འདི་གི་ན། དེ་རིང་བཙོང་མི་ཆོག་གི་མེད་གོ། ཨོ། ཡང་གཅིག་ཡོང་གོ་གི། ཤོག་ཀ་ར་ཉོ་གི་ཤོག་སྐོམ་ཆུ་ཉོ་གི་ཤོག་ཀ་ར་ཟིག་སྐོམ་ཆུ་ཉོ་ཡ། ཆི་ཟེར། རང་བཙོང་རྒྱུ་ནོ། ཁོ་འདི་མོ་དུ་གཉིས་ཟིག་ཁོ་ནི་ད། ངས་ཏག་ཏག་ཉོ། ཁྱོད་ལ་ཉི་མ་རྒྱག་འདུག་ཉི་མ་ཟིག་རྒྱག་རྒྱུ་རེད། ད་ཉི་མ་ཟིག་རྒྱག་རྒྱུ། ཉི་མ་ཤར་ན་ཉི་མ་རྒྱག་རྒྱུ་རེད། ཡ། ད་གཉིས་རེད་ད། ད་མི་ཉོ། ཆ་ཤས་རེད་ད། མི་ཉོ། གཉིས་ཟིག་ཡ་ད། གཉིས། ད་ཁྱོད་ཚོང་རྒྱག་གི་ཤོག་ད་ཁོ་ཚོ་ཆི་ཟིག་བཙོང་གོ་ན་ཅིག་བཙན་པོ་ཉན་འཇུག་ཟེར། རང་གོ་པོ་མཐར་འཇུག་ཟིག་ཁྱོད་ནོ་འདི་མོ་ཚོང་རྒྱག་གི་ཤོག་ཟེར་ན། ཁྱེད་རྒན་འདི་ཁས་ཚོང་རྒྱབ་ར། སེམས་ཅན་གྱི་ཉིན་ཚིག་ཟེར་ཁྱོད་ཐུག་གི། ཚོང་འདི་ཁོ་འདི་གི་རྒྱག་དགོས་ནི། ད་ངས་དེ་ག་ཟེར་ན་ཐུག་ད་གོ་ང་ཚོ་ངས་ཚོང་ཟིག་མ་བརྒྱབ། ཨ་ལ་མ་བརྒྱབ། ཀ་ར་ཟོག་མ་བརྒྱབ། ཀ་ར་ད་ངས་མ་གི་ཤོད་ད། གང་ཟིག་ནས་སྲང་ཟིག་ནས་ཅིག་ཚོང་ཁང་ཟིག་ཕུལ་འདོད་ན་ར། ཁང་རིན་དཀའ་ནར་དཀའ་ར། ད་བ་གི་ད་ཟིག་ནས་རང་གཅིག་ཟིག་ནས་ཚོང་རྒྱག་ཡེ། ཉེ་ར་དེ་འཁོར་ས་ཟིག་ཡིན་གོ་གི། ད་ལམ་དང་འདི་ཆེ་བོ་ནས་འདི་ནས་བ་གི་དེ་ནས་མ་སོང་གི་ད། ཧྲང་ཟིག་ནས་ངས་ཁང་ཆོག་ཟིག་ཉོ་ན་འདོད་གི་ནར་ཀ་ར་ད་མ་ཡེ་ད་ཁང་རིན་དུ། ཁྱོད་ཁག་ཟིག་མེད་གི། ད་ཁྱེད་ཚོང་འདི་གི་རྒྱག་ད་བ་གི་མ་དེ་ལ་ཧན་ད་ངས་ཁྱོད་རོགས་ཟིག་ཐ་ཡེ། འུ་ཆོ་ཕ་ཡུལ་མང་རྫོང་གི་གནམ་བར་འཇིག་རྟེན་ས་ཁོངས་མགྲོན་ཁང་ཆེ་ཟིག་ལ་ཟིག་དེའི་ཁ་གོ་དེའི་地下室ད་ན་ད་ད་བར་ཁང་བ་རང་གི་ཉོ་དགོ་ན་ཁང་བ་བཙོང་དགོ་ན་ཡ་མཚན་གི་འདུག་ན་ཁང་རིན་འདྲ་ད་རྩ་མོ་ཡིན་དེ་དང་ད་ཆེས་མང་རྫོང་གི་ཉེ་འཁོར་སོ་ཨ་ཐུར་གོ་ད་དེ་ཡིན་ཟེར་གོ་གི། དེ་ད་ཁ་གོ་ད་རང་གི་ཟ་ཁང་བྱེད་ན་འདོད་ན། ཁྱེད་གི་ན་ཚོང་ཁང་ཕུད་ན་འདོད་ན། ཁྱེད་台球室ཅན་གོ་ཕུད་ན་འདོད་ན། ཁྱེད་超市ཆེ་བོ་ཕུད་ན་འདོད་ན། ཁྱེད་ཆུང་རྩེ་ས་ལས་ན་འདོད་ན། ས་ད་ན་ད་ཆི་ལས་མི་ཐུབ་ཟིག་མེད་གི། དང་བཟོ། ལོ་5 ཁང་བ་གླས་བཏང་ན་ལོ་3 རིན་མེད་གི་སྟེར་གི། ཡིན། ལོ་དེ་གི་ན་ལོ་3 མ་ཁང་རིན་འདྲ་སྟེར་མི་དགོས་གི། ད་ངས་ཁང་རིན་ན་ལོ་5 བྱིན་བཏང་ད་ལོ་5 གླས་བཏང་ཆོག་གི། ཆོག་གི། ལོ་3 མ་གླས་བཏང་ན་ལོ་2 སྟེར་གི། ཨ་ཅག་ཅག་ལོ་2 རིན་མེད་གི། དེ་མོ་རེད། ད་ཐར་ཁྱོད་ནམ་འགྱོ་ན། ཨ་ཉ་ད་འགྱོ། ར་ག་ད་ར་ངས་འདི་མོ་ད་ས་ལ། ག་ཟིག་ཤ་སྐམ་སོ་ཡ་ད། ཡ། གྲོགས་པོ་ཚོ། དེ་ག་ད་ཀི་ཏོ་གཅིག་གི་མི་ཚོང་ཁང་བྱེད་རྒྱུ་སའི་ཁོ་ཚོ་གི་ས་གནས་ད་འདི་རེད། དེ་ག་ད་ཁྱོད་ཚོང་ཁང་བྱེད་རྒྱུ་སའི་ཁོ་ཚོ་ས་གནས་འདི་གི་ཚོང་ཁང་འདི་ནང་ན་ད་ཆི་མོ་ཟིག་ཡོད་ནི་ན། ད་ཚང་མ་འུ་གོ་ཏོ་ཏོ་གི་ཁྱེད་ཆོ་ཁེར་མ་ཁེར་མ་ཅིག་བྱ་ལ། ཚོང་ཁང་ཡིན་གྱི་ན་ད་འདི་མང་ཆུ་商业广场ཟེར་གོ་ནོ་འདི་རེད་མོ། ད་འདི་ནང་ན་ཡིན་གྱི་ན་འུ་ཆོ་མྱི་ར་དག་ཞིག་མང་འཁོར་ས་དེ་མོ་རེད། གཞི་ནས་ཁྱེད་ཆོ་འདི་ནས་ཚོང་ཡེ་བཏང་ན་ད་མྱི་ར་དེ་ཅིག་མ་ཡོང་པ་དེ་མོ་དེ་འདང་རྒྱག་མེད་གི། ཞིག་商场ར་དེ་小区ར་དེ་སོར་སོ་ན་མང་གི། དེ་གི་ཧན་གི་ད་འདི་ནང་ནས་暖气གྱི་ན་地暖བཏང་ཡོད་གི། ད་དྲོ་གི་ར་དྲོ་གི། དེ་གི་ཧན་གི་ཆི་ཟིག་གི་ཟེར་གྱི་ན་ད་ཟ་ཁང་ར་དེ་ཧ་གི་ན་དུས་ཚོད་24 བོའི་ནང་ང་ད་ཁྱེད་ཆོ་ཆུ་ར་གློག་བཏང་བཏང་བཞག་གོ་དེ་མོ་ཟིག་རེད། དེ་གི་ཧན་གི་ད་འདི་ནང་ཆི་ཟིག་ཆི་ཟིག་ཡོད་གི་ཟེར་ན་ད་ཟ་མ་བསྐོལ་ས་ཡོད་གི། ལྭ་བཙོང་ས་ཡོད་གི། ཞི་མོ་ཆོ་སྐྲ་སྡོམ་ཅན་གོ་རྣ་ལོང་ཅན་གོ་དེ་མོ་བཙོང་ས་ཡོད་གི། ཁ་པར་བཙོང་ས་ཡོད་གི། ཡང་ན་超市ཅན་གོ་དེར་ཀ་མེད་ནི་ཟིག་མེད་གི། དེ་གི་ནང་གི་གཙོ་བོ་གཙོ་བོ་ཆི་ཟིག་ན་ད་ཁྱོད་འདི་ནང་གི་བཙུགས་ཡིན་ན་ལོ་5 བཙུགས་ཡིན་ན་ཁྱོད་ལོ་5 གི་合同签ནོ་ཞིག་ནི་ཁྱོད་ལོ་3 རང་ང་སྟེར་གི། ལོ་3 གི་合同签བཏང་ན་ཁྱོད་ལོ་2 རང་ང་སྟེར་གི། དེ་མོ་ཟིག་རེད། ཞིག་གི་ཞིག་གི་ཧྲ་གི་ན་དེ་མོ་ཟིག་ རེད། རེད་ཡ། དེ་ས་གནས་ཡིན་གྱི་ན་གྲོགས་རྣམ་པ། འུ་ཆོ་ཕ་ཡུལ་མང་རྫོང་གི་ན་移动公司གི་ཟུར་གི་ཐོ་ཐིག་རེད་ཨ། 华联超市ཅན་གོ་ད་移动公司ཅན་གོ་འདི་གི་ཟུར་གི་ཐོ་ཐིག་གི་དེ་མིན་འདི་གི་ད། འདི་མགྲོན་ཁང་གནམ་བར་འཇིག་རྟེན་གི་地下室གི་ནང་རེད། འུ་ཆོ་ནང་ང་འགྱོ། འདི་ག་ད་ནང་གི་གནས་ཚུལ་ལ་ཅིག་རྒྱུས་ལོན་ཟིག་རྒྱུ་ཡིན། དེ་གི་གྲོགས་རྣམ་པ་ད་འདིར་ད་ནང་ང་ཐོན་དང་ན་འུ་ཆོ་འདི་ན་ད་སེན་མོ་ལས་ས་ཅན་གོ། དེ་གི་ད་གོན་རྒྱུ་བཙོང་ས་ད་དེ་གི་ད་དང་ད་འདི་ན་མེད་ནི་ཟིག་ཡོད་ནི་མ་རེད། ཅིག་རིམ་བཞིན་ད་འདི་གི་ལྟ་གི་ལྟ་གི་འགྱོ་རྒྱུ་ཡིན། འུ་ཆོ་ལྭ་བཙོང་ས་ཟེར་གྱི། ན་ད་འདིར་འདི་ན་འུ་ཆོ་ད་བོད་ལྭ་གི་རིགས་ན་བཙོང་ས་ཞིག་གི་ད་ནང་ན་མང་མང་ཡོད་གི། དེ་གི་གྲོགས་རྣམ་པ་ད་འདི་ཡིན་གྱི་ན་ཡང་ཟ་མ་ཟ་ས་རེད། ད་འདི་ནི་འུ་ཆོ་ད་ཟ་མ་གི་རིགས་ན་ཡང་ཆི་ཟིག་ན་ཟོས་ན་ཆོག་གི། དེ་ནི་ད་འུ་ཆོ་གཙོ་བོ་གཙོ་བོ་ད་འདི་ནི་རང་གི་ཟ་ཁང་གཉེར་རྒྱུ་ཟེར་གོ་ནི་ཡོད་ན། ད་འདི་ནི་ཡང་ཟ་ཁང་འདི་ད་བླངས་དང་གི་དེ་གི་ད་དང་རང་གི་འདི་ནི་ཟ་མ་ཟ་ས་དེ་བྱས་ན་ཡང་ཆོག་གི། དེ་གཙོ་བོ་གཙོ་བོ་གཅིག་རེད། ད་ཟ་མ་ལས་ས་ར་དེ་ད་སྟ་གོན་གྲ་སྒྲིག་ཡེ་གི་ཡེ་གི་བཞག་ནོ་དགའ་མོ་ཟིག་རེད། དེ་གི་ཡང་འདི་ནས་ད་ཟ་ཁང་གི་ཚོང་ལས་འདི་གཉེར་རྒྱུ་ཟེར་གོ་ནི་ཡོད་ན་ཚང་མས་གོ་སྐབས་དམ་འཛིན་བྱོས་ར། ད་རུང་ཚོ་འདི་ན་ཡང་ཟ་ཁང་གི་ཁང་བ་ར་དེ་གླ་རྒྱུ་ཡོད་གི་ཟེར་ནོ་དེ་རེད། ཡ། གྲོགས་རྣམ་པ་དེ་གི་འདི་ཐར་ཉིག་གི་ཉིག་གི་ཡོང་བ་ར་འདི་ནི་ནོར་བུ་ཟ་ཁང་ཟེར་ནི་ཟིག་ཡོད་གི། དེ་གི་སྦྱིན་བདག་ར་འདི་ནས་ཐུག་ཏུ་ད་དེ་གི་ན་ཅིག་སྦྱིན་བདག་ཁིར་གི་ཁ་བརྡ་ཟིག་རྒྱུ་ཡེ་གོ། ཁྱོད་བདེ་མོ། བདེ་མོ། བདེ་མོ། ཡ། དེ་གི་ད་ཁྱེད་འདི་ནས་ཡོད་གི་ན་ད་ཟ་ཁང་འདི་ཕྱེས་ཆི་མོ་ཟིག་འགོར་སོང་། མང་ཟིག་འགོར་གྱི་མ་ར། འདི་སོ་མ་ཚིག་འདི་གཞུང་གི་རང་གི་ཤིང་སྐྱུར་གི་ཟ་ཁང་བཟུང་ཟིག་ལས་ལོ་9 དང་རེད། རེད། ད་ཟ་ཁང་ཟིག་ད་ཅིག་འདི་མོ་གི་མྱོང་ཅན་པ་ཟིག་ཟེར་གོ་ནི། རེད། ད་གཙོ་བོ་རང་གི་ཅིག་ད་སྲོལ་རྒྱུན་གི་ཕ་མེས་ཡང་མེས་གི་སྲོལ་རྒྱུན་གི་ལག་བཟོ་འདི་གཞིར་བཟུང་། ད་དང་ད་འདི་སྟེང་འདི་ནས་ད་རང་གི་ཅིག་ཧ་གི་ད་དང་ལྷད་མེད་གི་བོད་ཟས་འདི་མོ་ཟིག་ལས་ད་རག་གོ་ད་ལོ་9 དང་ཟིག་འདི་སྟེང་འདི་ནས་སོང་། ཡར་རྒྱས་ཟིག་ཡ་མཚན་རེད་དྲ། རང་གི་ཉམས་མྱོང་གི་ལ་ཁ་ནས་ཡང་དེ་ཟིག་གང་ལ་གང་འཚམ་ཟིག་བསགས་ཟེར་གོ་ནི། རེད་ཡ། ཡིན་ན་ཡང་འདི་འདྲ་ད་གཞུང་གི་ཏོ་ཟིག་ཡིན་ན་འུ་ཆོ་འདི་མང་རྫོང་གི་ད་འདི་སྣ་མང་ཚོང་ར་འདི་ལྟ་བུ་ཟིག་ཡིན་ན་ད་ཏོ་ཟིག་ཐོག་དང་པོ་རེད། ད་ད་རག་བར་དུ་འདི་མོ་ཟིག་མེད་གི་ཟེར་གོ་ནི། རེད། ཏོ་ཟིག་ད་གསར་དུ་བ་གི་འུ་ཆོ་འདི་གི་ད་དང་ད་སྣ་འཛོམས་ཚོང་ར་འདི་མོ་ཟིག་ཡིན། ད་ནི་ད་བོད་ལྭ་རྒྱ་ལྭ་དེ་མ་ཡིན་པའི་ཟ་མ་ཡིན་ན་རུང་ཁྱིམ་ཚང་འདི་ན་ཁྱིམ་ཚང་14། ཁྱིམ་ཚང་14 ཡོད་དེ་སྣ་ཁ་14 ཡོད། རེད་རེད། དེ་དང་ན་ད་དགུན་ཁ་འུ་ཆོ་འདི་ནས་དྲོད་རླངས་བཏང་བཏང་ཟེར་གོ་ནི། རེད། དྲོད་རླངས་བཏང་བཏང་ཡ་མཚན་ཟིག་བ་གི་དྲོ་ནི། དེ་མོ་ཟིག་རེད། ད་དུས་ཕྱིས་ང་ཆོས་དྲོད་རླངས་འདི་མཚམས་བཞག་གི་མེད་ནི་དུས་ཕྱིས་སྔ་ན་ཡིན་ན་ར་ད་ང་ཆོས་དྲོ་ནོ་མ་ཤེས་ཟིག་ར། དུས་ཕྱིས་དྲོད་རླངས་འདི་མཚམས་བཞག་བཏང་ན་ད་འོ་དགུན་ཁ་ཡ་མཚན་ཟིག་དྲོ་གི་ཟེར་ནོ་དེ་ཚོར་བ་ད་བྱེད་ནི། དེ་གི་ད་གྲོགས་དབྱར་ཁ་ཡིན་ན་ད་ཆུ་གྲུ་ཁ་ར་འདི་སྐབས་འདི་ད་ཞིག་གི་རྡོ་ཐོག་ནས་ངར་རེ་ཚ་བ་ཐེ་ཡི་ཟིག་གི་ན་ང་ཆོ་ནང་འདི་ཡོང་ན་ཡང་ཅིག་བསིལ་ནི་ཟེར་གོ་ནི། རེད། ཡ་མཚན་གི་བསིལ་ནི། ཁ་སང་དེ་རིང་མགྲོན་པོ་རི་ཀ་ར། འོ་ད་དབྱར་ཁ་ད་འདི་ཡོང་ད་ལེ་བ་གི་བསིལ་མོ་ཡིན། འདི་ནས་ཟ་མ་ཟོས་གི་གི་ན་ཧྲ་གི། ཡ་ཟིག་ནོ་གི་ཁིར་གི་ས་ཚིགས་ར་དེ་མོ་ཡོད་ནི། ད་དེ་མོ་ཟིག་རེད། དེ་འཕྲོ་ད་ཁང་གླ་གི་ལ་ཁ་ནས་ར་ང་ཆོ་ལྟ་བུ་ཟིག་ན་རེད། ད་གླ་ལ་དེ་ན་ད་ས་གནས་འདི་ཡིན་ན་འུ་ཆོ་མང་རྫོང་གི་སྐྱིད་ཚལ་རེད་ལ། དེ་དང་ན་འདི་སྐྱིད་ཚལ་འདི་ནས་ཡར་ཀླད་ཐོག་ག་ཟིག་ནས་ཅིག་ཁང་བ་ཟིག་གླ་དགོ་ནི་གི་ན། ཁང་གླ་ཁེར་སྒོར་མོ་ཁྲི་15 ནས་20 དེ་མོ་ཡིན་ནོ། ད་ང་ཆོ་འདི་ལྟ་ན་ད་འདི་གི་ཁེར་མ་ཁེར་མ་བཅད་ལས་བཞག་ནོ། ད་འདི་ནང་འདི་ནས་ད་ཅི་ཟིག་རེད། ད་ཁང་གླ་སྒོར་མོ་10000 ཡར་མར། ད་འུ་ཆོ་གླ་བཙོང་དགོ་ནོ་ཟིག་ཡིན་ན་ད་8000 9000 གི་ཡིན་མིན། ད་དེ་མོ་རེད། ཁང་གླ་གི་ལ་ཁ་ནས་སྟབས་བདེ་སྦྱིན་ནོ་ནི། དེ་འཕྲོ་ང་ཆོ་ཡིན་ན་ཅིག་འགྱོ་སྒོ་གི་ལ་ཁ་ནས་སྟབས་བདེ་སྦྱིན་ནོ་ནི། ད་རང་རང་གི་ཅིག་ཟ་མ་ལས་ས་གི་འདི་མོ་ད་གི་རེ་ལས་བཏང་ན། ད་ཅོག་ཙེ་ར་འདི་དེ་གཞན་དག་གི་བཞག་ད་ལས། སྐྱིད་ནི་གང་ནས་ཙོག་ན་ཆོག་ནོ། གང་ནས་ཟ་མ་ཟོས་ད་ལས་ཧེ་གི་ན་ཆོག་ནོ་གི་འདི་མོ་མཐུན་རྐྱེན་སྦྱིན་ནོ། 美食城就是 ད་འུ་ཆོ་སྣ་འཛོམས་གླིང་ཟེར་ན་ཟ་མ་སྣ་འཛོམས་གླིང་ཟེར། རེད། ནང་འདི་ན་མ་ཁ་གཙོ་འུ་ཆོ་རང་གི་ས་གནས་གི་ཟ་ཁང་ར་ད་བྱས་རི་ལོ་མང་འགོར་དང་ནི་དེ་རི་ཀ་ཡང་ནང་དུ་ལེན་ཞིང་། དེ་ཧར་ནང་ནས་རང་གི་སློབ་ཆེན་སློབ་མ་རི་ཀ་ས་ཆ་གཞན་པ་ན་ཡང་ཟ་ཁང་ར་ད་ཁུ་ནི་ཀ་ཡང་རང་གི་ད་གོ 返乡创业 ཟེར་གོ་ནོ། དེ་ད་དང་བྱས་ར་ཡང་གདན་འདྲེན་ཞུས་ད་དང་ཡང་ནང་དུ་ཟ་ས་བྱས། ཟ་མ་དེ་ད་དང་ཟ་ཁང་བྱས་བ་ནི་དེ་ན། རེད། ངས་དེ་ཚང་མ་ཡང་ངོ་སྤྲོད་ཟེར། དེ་ན་ནང་དུ་ན་ཆི་ཟིག་ཡོད་ཟེར་ན་ད་འདི་འུ་ཟོ། 干锅 ཟེར་གོ། 干锅 སྐོར་ཆ་འདི་ཅན་གོ། དེ་འཕྲོ་བོད་ཟས་གི་ནང་ནས་ཡང་སྣ་ཁ་ཅིག་རང་གི་ད་བར་གི་དུས་རབས་ཅིག་འདྲེས་ཀི་ར་མོ་ཞིག་ད་དང་དེ་ད་དང་སྣ་ཁ་མི་གཅིག་ནི་ད་དང་དེ་ཡོད་ནི། འདི་ཅང་འདི་ཡིན་ན་འུ་ཚོ་ཤ་ཐང་ཟེར་གོ་ནི་དེ་སྐོར་ཆ་ན་མོ། གན་ཡིན་ན་ཧྥ་མིན་ཆི་གི་སྐོར་ཆ་ན་མོ། དེ་ནས་ཡིན་ན་གན་ཡང་འུ་ཚོ་ཡང་ད་གི་འདི་བན་ཤི་སྐོར་ཆ་འདི་ཡིན་ན་ཡང་ཁིར་གི་ཡང་ཅིག་རྒྱུན་ལྡན་གི་བན་ཤི་དང་མི་གཅིག་རང་ཡང་དེ་ཆི་དེ་གོ། ད་ཡང་གསར་བཟོ་དང་དེ་ད་དང་གི་ལས་ཡོང་ནི་དེ་སྐོར་ཆ། དེ་འཕྲོ་ཁོས་ཚང་གི་སྐོར་ཆ། དེ་འཕྲོ་འདི་ཅན་པོ་འདི་སྐོར་ཆ། ད་དེ་འཕྲོ་ཡང་གན་གོ་འདི་ཅན་པོ་དེ་ཡིན་ན་ཡང་ཧ་གི་འོ་ནི་འདི་ན་ཡང་འུ་ཚོ་ཅིག་ཤ་ལ་ཤ་བི་ཟེར་གྱི་ར་མ། དེ་འཕྲོ་འདི་ཡང་འདི་ན་སྣ་ཁ་ན་མི་གཅིག་ག་བ་གི་མང་མང་ཟིག་ད་ཚང་མས་སྤྲོ་བ་ཞིག་དེ་པས། ཨོ་ལོ་ལོ་ལོ། ད་གི་གི་ན་ད་གྲོགས་རྣམ་པ། འདི་ནས་ཅི་ཟེར་གོ་ན་ཁྱོད་ཟ་མ་ཟ་ས་ད་འདི་ཟ་ཁང་བྱས་ནི་ཟིག་ཡིན་གྱི་ན་ར། ད་ཡ་མཚན་གི་འདི་ན་ད་སྟབས་བདེ་ར། ད་མཐོ་ད་ཇ་དག་དེ་མོ་རེད། ད་ཙོག་ས་ཡིན་གྱི་ན་ར་ད་ཞེ་གི་མང་གི། ད་འདི་ན་ཞེ་གི་ད་གྲ་སྒྲིག་ཡིན་ནོ་ར་ད་ཡ་མཚན། ངས་འདི་ནས་ཟ་ཁང་ཟིག་བྱས་ན་འདོད་གི། ཅིག་ཟ་ཁང་བྱས་ན་ཉིན་རྐྱང་ཟ་མ་ཟ་གི། འདི་ཟ་ཁང་དེ་བྱས་ན་ཟིག་ས་སོ་ས་ཟེར་ན། ཡ་མཚན་སོ་ས་ཟེར། ད་འདིར་འདི་ལྟར་ད་རུང་བཟོ་འདི་གི་གི་ན་ད་ད་རུང་བཟོ་འདི་ཅང་གི་བདག་པོ་འདྲ་འདྲ་མེད་ཁ་ཟིག་རེད། ཁྱོད་ཡང་ཟ་ཁང་ར་དེ་བྱེད་རྒྱུ་ཟེར་གོ་ནི་ཡོད་ན་རེམ་མ་གོ་སྐབས་དམ་འཛིན་བྱེད་གཏོང་ང་། སྦྱིན་བདག་འབྲེལ་བ་བྱེད་ར་འགྲིག་གི་ད། གྲོགས་རྣམ་པ། ཁྱོད་འདི་ནས་ཚོང་ཁང་ཟིག་གི་ནང་ང་ཐུག་ད་ཁྱོད་འདི་བ་ཟིག། གྲོགས་རྣམ་པ། ད་གི་ད་ཁྱོད་འདི་ཁ་པར་བཙོང་ས་འདི་གི་ནང་ང་གཅིག་འགྱོ་ཨ། འོ་ད་འདི་ན་ཁྱོད་ཡང་ཞི་ལུ་ཆོ་གི་གོན་རྒྱུ་ར་དེ་བཙོང་ས་ཡང་ཅིག་ཡ་མཚན་ཟིག་ད་རྒྱུ་བ་ར་དེ་ཡ་མཚན་ཧྲ་གི། ད་ཁྱེད་ཆོ་ས་གནས་འདི་འཁོར་ཡོང་ན་ཁྱེད་ཆོ་འདི་ནང་འདི་ཤོག་ཁྱེད་ཆོ་འདི་ནས་རྗེས་ལུས། དེ་ནས་སུ་ར་ཡོང་ན་ཁྱོད་འདི་གྲོགས་རྣམ་པ། གི་ན་བོད་ལྭ་བཙོང་ས་ཡོད་གི་ཨ། ཁྱོད་ད་བོད་ལྭ་ཡང་ཡ་མཚན་ཡག་གི། ད་དོ་དག་ཞིག་གི་ད་ང་ཆོ་ཕ་ཡུལ་མང་རྫོང་གི་ཁྱད་ཆོས་དང་ལྡན་པའི་བོད་ལྭ་རེད། ཁྱེད་ཆོ་གི་ན་བོད་ལྭ་ར་དེ་ཉོ་རྒྱུ་བཏང་ན་འདི་གི་ད་ནང་འདི་ཤོག་འདི་ནས་ཁ་པར་བཙོང་ས། ཁ་པར་གི་རིགས་དེ་བཙོང་ས་དེ་བ་ཁོ་ར་དེའི་སྒོ་ཁ་ཏག་ཏག་གོ་དེ་ན་ཡོད་གི། ད་ཅིག་རེད། ད་ཁ་པར་བཙོང་ས་བྱེད་ས་རེད་ག། ད་འདི་རེད་ཡ། གྲོགས་རྣམ་པ། ཡང་གོ་སྐབས་དམ་འཛིན་བྱོས་ཨ། ཡང་གོ་སྐབས་དམ་འཛིན་བྱོས་དོ་ལ། ཁྱེད་ཆོ་འདི་ནས་ཁང་བ་ར་དེ་ས་ར་དེ་ལེན་དགོ་ན། མྱུར་བ་མྱུར་དུ་འབྲེལ་གཏུག་བྱེད་དོ་ལ་དང་ས་ར་དེ་ལོངས་ར། ད་འདི་ཁ་པར་གི་རིགས་དེ་བཙོང་ས་རེད། ད་ཁ་པར་ན་ཁ་པར་གི་ཤུན་པགས། གློག་གསོག་ཅན་གོ་ཆི་ཟིག་ན་ཕལ་ཆེར་བཙོང་ན་ཆོག་རྒྱུ་རེད། ད་འདི་ནས་ས་ར་དེ་ཕ་གི་བྱས་ར་ཡ་མཚན་གི་ས་ཡ་མཚན་ཡག་གི། འདི་མང་རྫོང་གི་གི་ན་ད་ཆེས་མ་འོངས་པ་ན་མྱི་མང་ང་འཁོར་ས་ཡིན་དུ་ཟེར་གོ་ནི་རེད། ད་འདི་ནས་ས་ལོངས་ར། ཡ་མཚན་གི་གོ་སྐབས་ཡོད་ཁི་ཟེར་རྒྱུ་དེ་ཡིན། གྲོགས་རྣམ་པ། ད་གི་ད་འདི་ན་ཁྱོད 超市 ཆེ་པོ་ཟིག་བྱེད་ས་ཡོད་གི་ཨ། འདི་རང་རང་གི་བཙུགས་ན་འདོད་ན། ད་གི་ད་རང་རང་གི་འདི་ད་གཞུང་གི 超市 གི་ས་འདི་ཉོ་ན་འདོད་ན་ཆི་ཟིག་ཡིན་ན་ཆོག་གི། དེ་ན་ཁྱོད་ནང་དེ་གཅིག་དེ་ར་ད་ཡ་མཚན་གི་ཅིག་ཟེར་གོ། ད་འུ་ཚོ 超市 དེ་བྱས་ན་ད་ཁིར་གེ་ཡ་མཚན་ཨེ་བོ་ནི་དེ་མོ་ཟིག་རེད། ད་མཐོ་རྒྱ་ཁྱོན་འདྲ་དེ་ག་ལ་ཁ་ནས་ར་འགྲིག་ད་གི། དེ་ག་ད་འདི་ལ་ཁ་འདི་ནང་དེ་ཁྱོད་ད་མྱི་ར་དེ་མང་ང་འཁོར་ས་ས་ཡིན་ཟེར་གོ་གི། དེ་ག་ན་ད་གཞུག་ནས་ཁྱེད་ཆོ་འདི་ནས 超市 བྱེད་རྒྱུ་གི་གོ་སྐབས་ན། 超市 བྱེད་རྒྱུ་གི་དེ་ག་འདུན་པ་བ་ན། གོ་སྐབས་དམ་འཛིན་བྱོས་ཟེར་རྒྱུ་དེ་ཡིན། ཨ་ར། དེ་གི་ད་རུང་ཟིག་གཙོ་བོ་ཟིག་ནོ་ལོ་བཙོ་ཡིན་ན་གོ། ལོ་5 གི 合同签 བཏང་ན་ཁྱོད་ལོ་3 རང་ང་སྟེར་ནི་རེད། ལོ་3 གི 合同签 བཏང་ན་ཁྱོད་ལོ་2 རང་ང་སྟེར་ནི་རེད། ཞེ་གི་རིན་གོང་ལ་ཁ་ན་ད་ཧ་ལས་པ་བདེ་གི་ན། ལྷག་མ་དེ་གི་ལོ་སྟེར་ནི་རེད། སྟེར་གི་མོ། ལོ་ལྷག་མ་སྟེར་གོ་གི་ནི། གྲོགས་རྣམ་པ་དེར་ཨ། ས་ཡ་མཚན་ཆེ་གི། ད་རང་ང་ཅིག་མ་རེད། གྲོགས་རྣམ་པ། ཡང་ངས་ཁྱེད་ཆོ་ཡ་མཚན་ཟིག་བཤད་ལ། 平方 400 གི་མགོ་ན་ཡོད་ནི་ཟིག་བཤད། ད་འདི་གི་ནང་ན་ཡང་ཁྱོད་ད་ཅི་ཟེར་གི་མི་འདུག་ད 台球 བྱས་ན་འདོད་ན། ད་གི་བང་པ་བྱས་ན་འདོད་ན། ད་གི་རྒྱུག་པ་བྱས་ན་འདོད་ན། ད་གི་ད་ཐེ་པ་རྒྱག་ས་བྱས་ན་འདོད་ན། ད་གི་པ་ཏག་ཏག་ནི། དེ་གི་ན་ད་ཁྱོད་འདི་གི་ས་གི་རྒྱ་ཁྱོན་ཡ་མཚན་ཆེ་གི། ད་འདི་ནི་ད་ཡང་རྩེ་ས་གི་རིགས་དེ་མོ་བྱས་ན་ཡང་ཡ་མཚན་གི་སྟབས་བདེ་གི། ཡང་དེ་རི་ཀ་བྱེད་རྒྱུ་དེ་འདུན་པ་ཡོད་ནི་རིགས་ཀྱིས་གོ་སྐབས་དམ་འཛིན་བྱོས། ས་འདི་ཡང་རང་རང་གི་ཉོ་དགོས་ན་གླ་དགོས་ན་ཧ་གི་བྱས་ར། ད་གི་ད། ལོ་3 མ་ལས་ན་ལོ་ཡང་ཀ་ལྷག་མ་སྟེར། ལོ་5 ལས་ན་ལོ་འདི་ལྷག་མ་སྟེར་ཟེར་གོ། ད་ཕལ་ཆེར་ཚང་མ་ཡོད་ཀྱི་རེད། དེ་ག་ན་འདི་ནས་ཡང་གི་ན་རྩེ་ས་གི་རིགས་གི་ཚོང་ཁང་དེ་བྱས་ན་ཡ་མཚན་སྟབས་བདེ་རེད། ད་ཡང་ག་ནས་སུ་ར་ཟ་མ་ཟོས་དང་ད་སུ་ར་ཡང་རྩེ་ད་ན་ཆོག་ཟ་མ་ཟ་ས་ཏག་ཏག་གོ་ན་ཡ་མཚན་ས་ཨ་ནི་རྩེ་ས་བྱས་དང་མ་ནོ། གྲོགས་རྣམ་པ། དེ་ག་ད་ངས་ཁྱེད་ཆོ་ཡང་བསྐྱར་ད་རུང་བཟོ། ངས་ཁྱེད་ཆོ་ས་བོ་ཟིག་བཤད་ལ། དེ་ག་ད་དེ་རིང་ཁྱོད་འདི་ཁྱབ་བསྒྲགས་ཡེད་གོ་ནོ་གཙོ་བོ་གི་ཁྱོད 商场 འདི་ཁྱབ་བསྒྲགས་ཡེད། དེ་དང་ད་སྣ་འཛོམས་གི་ཚོང་ར་འདི་ཁྱབ་བསྒྲགས་ཡེད་གི་ཞོར་ར། ད་རུང་ཟིག་ཁྱེད་ཆོ་ད་འདི་ན་ས་བོ་ཟིག་ཁྱེད་ཆོ་ཉན་རྒྱུ་བཟོ་ནོ་གན་ཟེར་གི་ན། ད་རུང་ཁྱེད་ཆོ་འདི་ནས་ད་ཚོང་ཁང་བྱེད་རྒྱུ་ཟེར་གོ་ནོ། ཟ་ཁང་བྱེད་རྒྱུ་ཟེར་གོ་ནོ་དེ་མོ་ཡོད་ན་གོ་སྐབས་དམ་འཛིན་བྱོས་ར། ད་འདི་ན་ད་རུང་བཟོ 超市 གཅིག་བྱེད་ས་ས་ཡོད་གི། འདི་ནས་ད་རུང་བཟོ 超市 དེ་བྱེད་ས་ར་འདི 平方 500 ར་ཞིག་ཟེར་གོ་གི། འདི་ནས་ད་རུང་བཟོ་ད་འདི 台球室 ཅན་གོ་རྩེ་ས་བྱེད་ས་དེ 平方 400 ར། 400 གི་མགོ་ན་ཡོད་ཟེར་གོ་གི། དེ་མིན་ད་འདི་ན་ཁྱོད་ད་ཟ་མ་ཟ་ས་འདི་གི་ཟ་ཁང་བྱེད་ས་འདི་མོ་ཟིག་གི་ད་ལྔ་དྲུག་ཟིག་མིན་ནི་ད་ཚར་རེ་འདུག་གི། ད་ཅིག་འདི་ཁ་པར་འདྲ་འདི་མོ་བཙོང་ས་ཚོང་ཁང་ཧྲ་རེ་ཡོད་གི། དེ་མིན་ནས་ད་ལྟ་སྐབས་སེམས་ཅན་གི་ཉོ་དང་ཉོ་བཞིན་པའི་སྒང་རེད། རང་ཆོ་དགོ་ནི་རིགས་ཀྱིས་རེམ་མ་གོ་སྐབས་དམ་འཛིན་བྱོས་ཟེར་རྒྱུ་དེ་ཡིན། དེ་གི་གཙོ་བོ་བཟུམ་ད་ཆི་ཟིག་ཡིན་ཟེར་ན། འདི་བཙོས་ན་ལོ་5 གི 合同签 ན་ལོ་3 སྟེར་གི། ལོ་3 གི 合同签 ན་ལོ་2 སྟེར་གི། དེ་གི་གི་ན་གྲོགས་རྣམ་པ། ཁྱེད་ཆོ་ད་འདི་ནས་ཚོང་ཁང་ར་འདི་མོ་ཟ་ཁང་ཅན་གོ་དེ་བྱེད་རྒྱུ་ཟེར་གོ་ནི་ཡོད་ན། འདི་ནས་སྐད་འཕྲིན་ཨང་གྲངས་ཁ་པར་ཨང་གྲངས་ཟིག་བཤད་ལ། 181 6468 གི་ 5707། 181 6468 གི་5707 རེད། དེ་ལ་ཁ་ཁ་པར་རྒྱོབ་པ་སྐད་འཕྲིན་འབྲེལ་ལ་ད་ཁྱེད་ཆོ་འབྲེལ་བ་བྱོས། བཀའ་དྲིན་ཆེ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས།